God bless you. Shall we stop? Shall we? Amen. Hey. Amen ata. Kalas, kwa ima sangani, kwa jini mana posture wana ni, last, kwa para kani kuba in our benediction. Na kwa duma ni ka. and it will keep, yeah, don't miss. Amen. Walin ka iye.